man, dan nin nei hnak he, zei nin hnempuihnak i lo i, justification ti hnak thiamco hnak sawn tu dan thlun hnak man i lo in sang hnak man sawn i ti a, a cuk hnak i ti he lingthil i sing dan nei khai natural law ti hnak sia le pha lingthil hnak law in misual i thu he lingthil i ei sukha i Pathian hmai ah puhmawh tu nei tu lo i ti in le cen dan nei salawn tu dan rori in a sual hnak he hmuh tiau man in luat tu cuang lo i dan nei khai sual, dan nei lo khai sual. Veksen leilung vum ah bung thum lamah a thleng fangin tu ei sukha i mipha um lo, thinlung pha um lo, a lei rori ah khai tur dim a thil pha si tu pakhat khai um lo i ti in dan nei tu seh, dan nei lo khai tu seh, misual i si ti in, misual ah kin hai ber a, cami hnuah a lianpui pali hnak ah tu cami ei sang hnak man a dikcang hnak kin ngah thu he a hnam pahnih pah in dan nei tu seh, dan nei lo i tu seh. Jesuh Khrih a kin bawnsa mi sang hnak lek fang a dikcang hnak, righteousness timi, dikcang hnak co i sing ti in dan nei le nei lo ah buaima i timi a rel hnak i, cami thlan ah bung hnih dung pah in a rel thiah thlo mi tu Pathian ei masa zara i sermon mi Pathian ei phan hnak, Pathian ei ngaihhar hnak le a thinsau hnak te he sual sir hnak ah kong kin hoi i, caman a tu nia ah kin zuah lai i, kin nung ruai lai i, cami he a luai tongsa a abusing, a luai tongsa in, hmangma i hmangpang lei si kho tu nin daw ve tu lo i thlan lai ei mi te angin nin daw lo a tun tu kumkhua helpui ah nin thlak tu i ti he bung hnih hnak ah sual sir hiam lo te, lungruh te hrang ah warning a pe hnak i le cami hnuah bung li hnak ah tu, cami warning i lo sawn a Pathian ei thinrawn hnak tuar lo a sang hnak a um lei si kho tu cami tu dikcang hnak ah nin siar sa a Pathian fate i si. Cami in thiamco hnak suak in thiamco hnak a suak ruai tu thil he, dikcang hnak i ti in, a rel bet hnak i le cami he tu nia ah sika sing kho Rom a lianpui pali a cik niu pathum hnak niu siarang. Lai Thianghlim in kon tin ti i, Abraham in Pathian a sang ei cami tu a hrang ah dikcang hnak ah siar sa i ti in ti i, a cik niu panga hnak siar bet a sing i, na pui ei na per man i, na per hnak man i lo ei Pathian, Pathian zeinam lo thiamco ruai tu, tu Pathian sang hnak sawn hrang ah i ei, sang hnak man in dikcang, a sang hnak tu dikcang hnak ah siar sa i. Paruk hnak ciangpa in David khai per hnak man i lo in Pathian in mi dikcang ah siar mi pa he mi thlasua i ti in rel i. Pathian in dan lo ei a ti, thil a bawn mi te ngaithiam a i mi le a sual hnak te khuksah a i mi te tu mi hmuifu i, sual na pui ei, sual lo ei a thluk tu pa tu mi thlasua i ti in ti i. Hleithum hnak. Zeiman ti fangin leivum roco tu tuh ti ei thutiam kam tu Abraham le a cihlah tein dan thawn in i lo in sang hnak in co in dikcang hnak thawn in ngah sawn i, zeiman ti fangin dan thu in, dan thu ei nung pawl khiah roco tu lo i ta selai sang hnak tu thu lo vang ah cangtu ei, thutiam kam khai santlai lo ah cangtu i, zeiman ti fangin dan tu Pathian thinling hnak suak ruai i, zeiman ti fangin dan um lo hmun ah dan pahbal hnak khai um lo i, a cik niu kul, a cikniu 21. Cen, cale Pathian in a tiamkam zomi tu a bawnsuak hrimhrim tu i ti kin ciang i, camanin cami tu a hrangah dikcang hnakah siarsa i. 23. Cami tu a hrangah siarsa i ti a nganmi he Abraham hranglek i lo i, kinma hrang khai i ve i, mithi lak ei kin Bawipa Jesuh a tho ruaitu Pathian kin sang fangin kin sang hnak tu dikcang hnakah kin siarsa ve i. Kin mawhsual hnak manin ani tu thlan in um ei, thiam kin co thil tuh hnakah tho ruai in um leh zo i. Baibal cianghlim kin veksen fum ah hmuifum tu seh. Sawng en hnak na ya sing. Bawipa, nangmah naih hla ze, na thu in kin cawm leh tuh man ang hnak thu na rel in, Jesuh Khrih hmingin sawng en tlang ing, Bawipa kin Pathian. Amen. Abraham fate i sing ti thulu langa sing kho. Abraham fa i sing. Abraham fa i sing. Baibal kin zirh danin Israel mite in Abraham fa in hak he a suang ngai ca. Jesuh Khrih hnenah khai John 8 lamah kin tu ai su salah tang awng lo i ing, zeiman tifang Abraham fa i ing tiin Jesuh khai a el thu hmutu i sing. Abraham fa in hak he a daih dun hnak ber pakhat i, cami tu kin Baibal in Paul a ngan leh fangin tisa dan ei vunzim tan hnak he Abraham fa ngaingai i lo i, Abraham fa ngaingai in hak sawn tu thinlung vunzim tan hnak i, mirang pon kul man, naupangte vunzim tan ling tu lo man, action piah tu dek le a fai tu lo man, circumcise ti den hak, vunzim tan he Abraham fa in hak ei a larmi i le, cami manin daih dun ngai ca vanram kai tu hnak tiangah Abraham fa kin i manin vanram kai tu in ruat tlang i, cami he taksa vunzim tan hnak he Abraham fa i lo ei. Abraham fa ngaingai in hak tu thinlung vunzim tan hnak i ti he Galatia lamah Paul in ngan hmutu i sing. Zeimana Abraham fa i ve i sing ti thil, zeimana Abraham fa i ve thil i sing ti fangin Abraham ei a neihnak sanghnak ṭawmpui tu kin i manin, Abraham in tu Pathian sang man cami a sanghnak tu midik cangah a canghnak cami zawnah kin khai Jesuh Khrih kin bawnsa hnak he keimah hrang i tiah kin sang hnak niu he midik cangah kin cang hnak, sang hnak ah zawn dun kin i man, sang hnak hmun khat kin i man, cami hmun ah Abraham fa i sing tiin ti thil i sing. Caman tu nia kin thulu tu Abraham fate i sing tiin bun hnak ing. Tlawmniu thuanthu ling lo in hemi thu he kin ciang bik tu lo man thuanthu tlawmniu rel vutang kho. Israel mite ei a piahtana a thinlung a ruat hnak he zei um ṭiau de i ti fangin Abraham in he dan thlun i ti he a ruat ṭiau de hnak i, caman kin khai dan thlun kul tiin Abraham in Pathian dan thlun sek ben i ti a lang demi tu Genesis a lianpui 26 a cikniu 5 ah Abraham in i thu ngai ei, i thu ca i tu seh, i thupete i tu seh, i sakhua dante i tu seh, i dante veksen in thlun i tiin ti i timi niu langah cia Moses dan he Abraham in thlun zo i tiin Israel tein a sang dan i, cami he Paul in a do hnak i hang hemi pali hnak tu. Abraham sanah dan khai thleng lai loin dan timi tu Pathian pongka suak Genesis ah tu dan pakhat lek, sorry, Eden ah tu dan pakhat lek um a cia. A lai ei thingkung sia le pha linghnak tu ei mah ca dan pakhat lek ca he thlun lo mana minung cithlah veksen a dam ei fa kin veksen a sual fa a kin cang, sual ci kin mah um mana sual he cuk dun kul lo a thiam vut hen i sing. Cami he dan pah i le Pathian dan pah. Cen hetengah Abraham in dan te thlun i a ti mi lala khai. Na songkhat le na pa in suahsan tu lai. Na hmuh tu mi ramah feh tu a ti mi he a hrangah dan a cang a ca, cami he Pathian ei a rel mi thu ngai, a thucah ngai he, a thupe thlun, dan thlun a, Pathian a siarsa mana dikcang hnak suak hi ti he hmaisa ling kin kul i. Cami heteng ei Israel te in Abraham in khai dan thlun man kin khai dan thlun kul i sing ti mi pa a tlum ngiau tun sana khai ca ti pa. Minung tam ngai in Moses dan rori he zumau a lianpui a miat hman lianpui a sik a ca, ca pui he thupui bera dah a ca. Ngaingai tu Bible caan khan kin sik fangin dan period he a com niu sawn lo i le. Cami hlana Noah sante, Eden pawl tam ngai um zau hang. Cami dan hnuah khai zai kawi ti fanga ning hiau hnak um hrih tui, ning hiau hnak hlan niu ah khai zai um lai ti fang thutiam timi a thupui ngai sawn mi Abraham hnena autu suak tu i timi Abraham hril hnak Genesis 12 hnak pa in um a cia cami te lakah a dan ngel ngau he zumau a minung tam ngai in kin sik fanga Bible he thupui cuang le thupui lo cuangah hei ah kin cang teu de he a poi ngai mi i le cami Paul a daih lo mana i lo i Abraham thiam a co hnak he dan thlun man i lo a cia thutiam kam. Thutiam kam man sawn a cami he sangin a dikcang hnak ah siarsa i ti he, hemi Rom 4 ah a phisin hiam ber mi ti he ling kin kul ngai. Cami ling lo in tu hemi thu he ciang lo thei. Heti zong in khai rel hri ang a thupui man. Rom 4 tu Abraham rin he dan thlun mana midik cangah Pathian a haih lo i, a dikcang hnak sawn tu a sang hnak i, dan thlun in a isuk hai miding fel thiam co ah suak lo i ti Israel mi te Rom kawhhran ah Jew mi te a hngal thah zian zo hang maw i thei. Gentile mi te ta a sang sawn a uah dun khai i thei. Cami man a cati i lo i nin bang ran sek i Jesuh Khrih sang hnak man a dikcang hnak ngah i si ti a phisin hnak i ti he hmaisa ah ling kin kul i pakhat hnak ah heteng ah a rel cih mi tu Abraham in Pathian sangai cami tu a hrangah dikcang hnak ah siarsa i hemi he konte ngai lang mi i ti fanga Genesis a lianpui 15 a cik niu 6 ai a lang leh hnak i heti in Abraham hnuah kum 450 fanga Moses tu suak lai hen dan Sinai tlanga lang lai hen. Cami Moses dan suak hlanpui Genesis a lianpui 15 ah kontin hmu zau i sing ti fangin a cik niu 6 hnak ah cen Abraham in Jehovah sangai cami a sang hnak tu a hrangah dikcang hnak ah siarsa i tiin hmu i sing. Heteng ah dikcang hnak kin co hnak tu lampui dang pakhat khai um lo. Zei lek i ti fanga Pathian kin sang hnak lek ah he midik cangah kin cang i ti he Genesis a lianpui 15 pah Bible a pan hnak pah in Pathian a i dikcang hnak a suak ruai dan he hmuthliah thlau i sing. Tlawmniu Abraham thuanthu ah tlum le a sing kho Abraham he Abraham te innsang he Pathian bia i lo he na. Pathian bia i lo Ur khua lamai Pathian nung be lo i Joshua lianpui 24 a cik niu 2, 3 ah sik le si kho tu hetin ngan hmu tu i sing. Cule Israel ih Jehovah Pathian in hiti na ti, hlanlaipi ah nan pupa pawl cu Abraham le Nahor ih pa Terah tla thawn Euphrates tiva khatlam ral ah an rak ceng, cule pathian dang pawl an rak rian, pathian dang pawl an rak rian ti hmutu i sing. Abraham te sawngkua a papa in Pathian bia lo i pathian dang pawl an rak rian. Cun nan pa Abraham cu tivapi ral khat ihsin ka hruai ih Kanaan ram pumpi tluansuak in ka hruai, a tesinfa pawl ka karhzaiter ih amah cu Isak ka pe, tiin hmutu i sing. Camanin hetengah ruattu i lai. Milem bia rori, pathian dang bia rori he Abraham in Pathian aw a za fangin cami a zami ṭhiah tu aw i tu seh, hemi tu tiah a sang a cia a pa le a sawngkhat thlum a cia Pathian a sang hnak thawn ke a kar fangin cami ṭhia he a van kai hnak ah Pathian a siar sai. Tunia khai cati pa i van kin kai hnak tu kin phan hnak i lo, a hlanah kin bo ah zei ling lo, zei ang in lo hnawm ta in khai, milem dang bia maw, thil pha lo lo kin bawn ta in khai. Tunia pa in Jesuh Khrih he i autu i kumkhua nun hnak i bawn sa zo i, keimah ai awh ah thi i, cen phum a um a cian i thum hnuah ciangrau hla in tho ruai le in tuna pa vorh lamah to i, amah hnenah ni khat khat ah thleng le tu ing ti he sang le sing khaw cami sang hnak ṭhia he kin dikcang hnak ah Pathian kin siar sa ve zo i, kin Pathian hming ṭhangṭhat um tu seh. Cami ṭhiah tu, dik cang hnak a suak hnak um sun i ti he, hetengah Rom 4 ah kin rel le thiahthlo mi i ti he hmutu i sing. Hemi pawngka feh dan niu tlawm niu sik le a sing khaw. A cik niu paruk ah khai rel lala i le Pathian in mi dingfel ih a siarmi pa cu mi thlasuah a si. Cen pathumnak ah khai dingfelnak ih siarsak a si timi niu he a thupui ngaimi i, masazar ah khai tlawm niu pakhat tu nin rel zo ing le cami tu a thluk lam sawn a i lopui he thluk hnak i, cen tunia pakhat niu hemi pawngka he a thuk ngai, a kau ngaimi i manin, relbet le i hammi tu cami kin sang sawng Abraham in Pathian aw za cia a sang sawng pa mi dik cang a cang. Ceang pa in kin khai Jesuh Khrih kin bawn sah hnak he i amen keimah hrang i ti kin sang sawng pa mi dik cang ah kin cang timi he hemi pawngka a feh dan ah zei ti fangah haihsah ti he na, haihsah, dik cang hnak haihsah i. Kinmah ah bawn, kinmah ah hlawh hnak i lo, kinmah ah an tia bawn, tuna Bible tlawng kin kai a ca buai pakhat BTh maw, MDiv maw ngah tu in, zei kul i ti fang kum khat, kum hnih, kum thum, kum li an tia bawn kul ca kum li complete a laite ben le khaw BTh maw, cen kum sari kum riat kai ben le khaw MDiv maw ngah de i. Cami tu zei ti an, a bawn, mah lama zuam hnak mana thlawh man ngah hnak i, i napui ca hemi dik cang hnak a suak dan tu, ca ti lam i lo a, zei ti fanga, kin nei lo rori mi he, Pathian a dik cang hnak kin haihsa i, a thar rori kin mah ah, a dik cang hnak he kin haihsa i ti he, he tengah hmutu i sing. Caman u le naute kin van kai hnak he, kin malam tu i lo lawlaw. Cen, dik cang hnak ni siar, Pathian daih hnak banga kin feh hnak hai, kin man niu a thlawh ben hnak tu i lo lawlaw. Pathian amah a kin song rori ah kin haihsa i, zeimi maw kin haihsa, dik cang hnak kin haihsa mana a fa kin cang hnak i ti he, he tengah ciang niu in hmu thil hnak i sing. Cami dik cang hnak tu zei kom ah siarsa i timi niu sik le a sing kho. Zei caan cek ci niu ah siarsa i ti fangin hemi khai kin hmu hnak bangah serh tan hlan ah, vunzim tan hlan ah Pathian in siarsa zo i ti he hmu lala tu i sing. Minung tam ngai in a vunzim tan mana, a vunzim tan zawngah Abraham he mi dik cangah siarsa tiah ruat sual hnak um ṭiau de, ca khai i cuang lo a cia. Zei sawngpa i a pa in pa a suak sawngpa Pathian a Abraham he mi dik cangah siarsa, a dik cang hnak a sawngah haihsa zo i ti he ling thil i sing. Kha vunzim tan tu cami mi dik cang a cang hnuah kum 14 ah iang vunzim a tan ruai lai tawh khia hlam tam ngai, a sam zianzau, khual a tlawng zianzau hnuah, kum 14 hnuah pui-ah lar hnakah Bible-a hemi Rom 4-a a ngan danin cami tu hminsin hnak i te. Midik cang a i hnak a hminsin tu hnakah serhzim tan sawn i ti he hmutu i sing. Camanin piangthar hnak maw, dikcang hnak, kin co hnak he zei fanga ngah thiah i sing ti fanga Pathian a kin bawnsami Jesuh Khrih i autu ti kin sangsawng pa in kin mah ah Pathian in a dikcang hnak kin haihsa a cia, cami a dikcang hnak kin haihsa mi thawn tu vanah feh ve tu i sing. Cami hnuah lar hnakah, hminsin hnakah, tetti ah kin nunah ciangrau hla kin thleng thliah thlau a cia, cami tu kum 14 hnua lampui ah thil a cang leh zianzomi Khristian nun sawn i ti he hmu thil i sing. Cen pahnih hnakah a cikniu paruk hnakah hmu i sing le David thu rel, hemi he thukham thlunai thu lo lek rel i, thukham thlunai mite he dikcang hnak a comi he amahte thlawh man i lo, Pathian a sang hnak man thotho i ti. Abraham thu a rel hnuah parukin tu David thu rel i, cen David khai a bawn hnak tel loin Pathian in midik cangah siarmi pa tu mihmui fu i tiin rel i ti hmutu i sing. Caman David khai a dikcang hnak he a hla phuah thiam man i lo, samhla tampui ngan man khai i lo, a sun a zan a Pathian thangphat man khai i lo, zei pa i ti fanga a sang hnak man i pa i. Tlawmniu David thu rel man, hetengah a cikniu pasari ah Pathian in dan lo ei, Pathian in dan lo ei, thil a bawn mite ngaithiam a i hnak le sual a khuhsak a mite tu mihmui fu i timi he Sam 32 ai a lang leh hnak he na. Paul a hmang leh hnak, David ai Sam ai a ngan mi i le, cami ah sual ngaithiam hnak hmutu hen sing Sam 32 hnak ah tu. A uire man ah Pathian kut thlak tuarin cami hnuah sual sir a um leh fangah sual a sir hnuah Pathian in a sual hnak hmuahhmuah khuhsak a i man a ang zeca aw, sual pui pa rauria sual hnak vek sen khuh a tuarte tu mi hmuifu i, u le naute cami tu sang hnak kin nei sawng pa, Pathian he i autu i, Pathian ai bawn hnak tu keimah hrang i tia kin sang sawng pa in, kinte mi sual pui rauri he kin sual hnak vek sen he kin haisa ber a cia mi hmuifu ah kin can i ti he, hetengah hmu thil lala i sing. Mi hmuifu kin cang hnak hai kin ma thlawh man i lo a cia, Pathian ah sual pui pa rauria mi sual lo ang niu tla a kin haih hnak thotho a i ti he, hetengah hmu thil tu i sing. Pathian a phadan in khaw caman kin van kai hnak he ruat tu i law, kin ma thlawh hnak i lo cen, kin Khristian nun kin phazian zo hnak khai kin ma pha man i lo, Pathian a sual he kin haisa ber a cia, sual nei lo a kin thluk man a mi hmuifu a kin cang hnak i ti he, hetengah David thuanthu in kin cian ruai leh hnak he hmu leh tu lala i sing. Cen pathum hnak ah tu thutiam kam hmu tu i sing. 21 hnak ah Pathian in a tiamkam zomi cu a tuah suak ti hmu tu i sing. He he, Pathian kin biahnak ai a miat i hang. Pathian tu a pong ang cek cia bawn a cia pakhat niu khai pelh lo. A tiamkam ang ṭhiah rori in bawn suak ṭiau de i ti he, hetengah hmutu i sing. Cami tu amah he Abraham thu lala ah hmu thil i sing. Abraham hnenah nangmah na ci in leilung vum autu suak ai khaw, cen na tesin fate tu van ei arsi zat, lei ei runsiat zat in zai tu i a timi he, calai ah facing i fa nei thil lo i. Amah khai a tarpui hang kum 100. A nu Sarah khai kum 90 i na pui a cia, cia mi na pui cia sang ngiau man a sang hnak a thi lo manin Pathian thutiam kam tu thleng tu thotho i ti a sang kho hnak. Cia mi he na u le naute leilung vumpui thleng danglam thil sek hnak kin kawhhran pui khai thleng danglam thil sek hnak um i cia mi tu kona hmadun le hmadun le singkhaw ti fangin Pathian he sang peuhpeuh le singkhaw Pathian in bawn thil i zayang khai cangruai thil i member 100 kin thlen thil i member 200 kin thlen thil i Pathian amah thangphat tuhnak amah ang hnualamin tu a thutiam kamah ding le singkhaw sang le singkhaw tu cang tu i timi ah kho ngain ding le singkhaw Pathian tu mangbangza thil kin ruat ban lo kin thlen de i sang hnak thotho in leilung vumpui he danglam i sawngin hnak hai sang hnak ah hmadun tu rori kin rel mi tu cia mi ṭhiah i ti he a ling thil i sing, a thutiam kam pelh awng lo i ti he hmutu i sing. Pelh dawn ang ang khai bang de vai khat vai hni ah Abraham khai ruat tu i lai kum 100 ang cia fa nei thil lo man Sarah in he i salnu hnenah lut tu lai Hagar hnenah cia ti sawn i tu i Pathian a tum tek hnak tu cia lut a cia i lo lo sawn suak Ishmael i lo i amah i cuang lo i ti le hnuapui ah Sarah in naupai le a cia Isaac tiam kam fa suak i Isaac khai suak fangah arsi zat fa zai tu tete, runsiat zat fa zai tu tete vai khat pa amah ci pha ngai ngai a sul he kau a cia kum siar nau nei tu bang lamlam lo. Abraham fa Isaac khai a cing thotho i Rebekah a nu he u le naute Pathian tiam kam he tin sik fang tu har ngai cang tu lo hang bang na pui a cia sang meng tu te hrangah tu a tikcu caan ah khim liang de i Pathian tu khua hnua awng lo khua khai hma dek cuang lo a tikcu caan niu ah na per tu. A tiam kam niu ang niu a cang ruai tu de ti he hemi Rom 4 sawngah a tiam kam mi tu pelh tu awng lo i ti he hmutu i sing. Pakhat niu rel i hiam bet mi tu zai ti fangah John a lianpui 5:24 ah Jesuh ai a rel hnak, thungai thungai in nin rel ing, i kam suak thu lingai i i thlahtu a sang tu tu kumkhua nun hnak nei zo i. U le naute vai khat siar le ang. Tuni ah na piangthar lo pang le hemi pawngka niu he langtu lai i peuh a ngetin ciangrau thla fim sulhtu thungai thungai nin reling i kamsuak thu lingai i thlahtu a sangtu tu kumkhua nunhnak nei Abraham in Pathian awza cia a sang tuna nang khai Pathian ai a thlahtu Jesuh Khrih he keimah hrang i ti na sang sawngpa in Pathian in nangmah ah dikcanghnak na haih ve i Amen. Cami ah a pehmi tu zai i tifangah thuṭhenhnak tawk tu lo hang ai thihnak an nunhnak ah lut sawn i thukhanhnak a timi tu sual man thihnak timi Pathian sang Jesuh Pathian a bawnhnak Jesuh Khrih sawngai auhnak sang i le sing khaw Pathian in thu na khan lo i hang na khan lo ta thlei ah thihnak ah nunhnak ah na lutpui zo a cia na sual hmuahhmuah khai na heisa cia zo kin Pathian hming thangphat um tu seh cama na sual in kin duk hmang seh kin sang sawngpa in tu mi luat ah kin cang cia sual thukhenhnak um lo zaiman cross ah amah Jesuh Khrih in sual thukhanhnak kin bawnsa zo i sual man thihnak tu kin ai awh ah Jesuh amah tuar a cia kin ma tuar kul lo in kin leiba hmuahhmuah kin kuan sah siau mi ah sual thukhenhnak he famkim niang zo i ina pui ca sang lo le sing khaw tu thukhanhnak tuar tu i sing cemi tu tauhkham var thukhanhnak a timi piangthar tu hnak hrang i lo ca fang a sual sir tu loi ca hel tlok tu pah thauthau nunhnak laibu kau ai kho laibu dang khai kau ai kho catengah na sualhnak sayin te dak tu cang thil om cang thil na naupak niupa na bawnhnak sual a vek sen dak sekai catengah tu sual thukhanhnak rori Pathian dik cang rori in tauhkham var thukhan a timi khai zai tifangah a hak a rim dak tu seh timana a tleumi a ngaumi thukhanhnak rori ah na sualhnak a hak hmuahhmuah in na thlen ai kho na zak thil rau a Bawipa tia khuk cai cin konga Jesuh Khrih tu bawi ti konga hel ta thauthau a si. Cami hlanah. Tuna u le naute cami na thleng tuh lo hnakah tu sual thukhan hnak, Jesuh Khrih a kin bawn sa zo mi he sang le sing khaw, tauhkham var thukhan hnak he kin luat hi. Ina pui ca sang lo i le sing khaw tauhkham var thukhan hnakah kin sual hmuahhmuah lar le ai cang thil ze, tun san salon tu computer san a ca cang thil sek zai khia hlan ai kin bawn mi te rin he dak tuna Facebook hmang kin tam a ca Facebook rin zai kum ngai kin zuktar hnak te kin dak ruai lek lo diang tin kin ca zai kum nga lai tu tun ta tu kin moi ta thau hang tu ca share kin hiam lala kin thina desire ca share lala ca, memory dak, a Facebook heti niu hemi screen niu a rin ca ti tluka thil a bawn thiam fangin tu Pathian in tu hlan lai kin sual hnak hmuahhmuah tu lar ruai thil se zak kin thi rau ai. U le naute, caman, cami sual thukhen hnak a tu na sual he thup thil tuh lo i si. Cami hnuah a na thup thil tuh lo lek, selai tu a ca sem, lar tuh bet ah cami ai cawhkuan he he lah kumkhua in rul tuh i si. A man lo ze. Cami ta in tun nia Jesuh Khrih i au tu tin sang tu ve lai, sual thukhan hnak in luat ve tu hang. Pathian in thu a tiam mi pel awng lo. Caman sual thukhan hnak um tuh lo hang i a ti mi khai sual thu kin khan tuh lo hang i ti he hmu thil i sing. Neta berah cami tu he tengah Abraham in khai sang mi a sang hnak he dikcang hnak ah a cang. David in khai a sang hnak he sual khuh hnak ah sual hih sah lo hnak ah a cang ang pa in zaiti he tengah 23 hnak ah, 24 hnak ah kin hrang khai ah i ve i mithi lak in kin Bawipa Jesuh Khrih a tho ruaitu Pathian kin sang le sing khaw kin sang hnak tu dikcang hnak ah kin siar sa ve i kin Pathian hming thangphat um tu seh. Abraham hrang lek i lo, David hrang lek i lo. Tun nia tu cami tu kin khai sang ve le sing khaw David te Abraham te ang ṭhia in kin khai dikcang hnak, mi dikcang ah kin siar ve i ti he, he tengah hmu tuh ve i sing tlawm niu a neta ber, tahṭhim hnak pakhat niu langang khaw ben tuh, ben hiangin. Cami tu Jesuh Khrih in Matthai 21:21 ah a rel mi ah i lung i lut ngai ca. He mi thu he maw rel thiam lo he nang thazaang i ngah dan angin i suak lo. I suak lo i, Abraham te a sang manin a thil leilung vumpui a danglam sek dan. Amah a nun a danglam sek dan le, khia amah a ruat ban lo mi tiang a thil tam ze a thleng timi. David in khai sang mana a sual hnak ca tluka uire sual le thil dang sual tam ngai mirek sual rau ri he. Hai sa ber rau ri a cang a tlong tu dan David khai. Cami a i nun i khing ngai ca kai khai Pathian sang ing lai, Pathian sang, hemi sang hnak nei tu ve ing kho. Sang hnak, mun hnak a feh lo i sing, sang hnak in feh i sing tin, Paul in rel bet mi te, i nun ah i khing fangin sang peupeu sing lai, kin ruat mi ta in thil tam ngai Pathian in sang hnak man in na per tu ve. Nin ciang awi maw cami tu a com bera i rel thiam dan. Abraham te, hlanlai minung te khai. Khia Hebru 11 lamah tu sang hnak pa te thu tam ngai ngan tu i. Khia teng Enok te pa in, Noah te pa in, Abraham te pa in, Isaac, Jacob te pa in, sang hnak pa, khia Gideon te pa in, Samson te tiang te a thlun zian zau in. Cami te vek sen he sang hnak thawn in thil bawn a, Pathian in mangbangza amah te hmangin na per i ti he, sang hnak man i ti he kin zir i. Tun nia nang khai, amah te sang hnak le na sang hnak he a bang thiah, Abraham fa kin i hnak he, kin sang hnak a bang man i. Cami thiah dingin sawngen le sing khaw tu Pathian na per rau riai. Danglam ngai tu hleng vengte ngai. Sangawi sim, sang a sing, cang thil i Pathian thu a tu. A hrang a thil harsa pakhat khai um lo i. Cami 21 hnak ah tu Jesuh Khrih a theipui kung a hmu fang a, an hale hing dildel mana a thei um tu i ti ca rikam a feh fangin tawk lo in, a thei tawk lo fangin a thei um lo theipui, theipi kung tia camsia ca a lel leh lamah a sik fanga theipui kung tu a ro hmu i, a ro a hmu fangin, khia phaniu ngai tu i maw, a ro a hmu fangin an hmu hlunte ai caan zei ca, zei man a ro i ti ca, sanghnak man i ti, sanghnak thu a si. Cami ah a relmi i tai i ngaimi tu Jesuh Khrih a relmi tu tlang thu rel. Ca fanga Jesuh Khrih Jerusalem ah um ti he a vumah hmu thil i sing kho, Jerusalem lam a feh teng. Jerusalem ah tu zei tlang um i ti fanga Olive tlang um i. Cami ah Olive a um tu a ca Olive tlang in tu zei hmu i ti fanga tipui thi hmu i. Hmuh thil i tin siuh khin a maw, a kin a ram hleng awng lo man, mipung i sik fangin. Cami Olive tlang vum in, Olive tlang vum in tu, Dead Sea timi pin le net tipui thi tu hmu a ca, sik tu i hemi het sanghnak in bawn le i si kho tu, sanghnak nei le i si kho tu hemi tlangpui he khia tipi thuanthum ah thawn tu tiin khai thawn tu i. U le naute, sanghnak tluka Khristian nun thuk he zei um hang. Tlangpui thawn ben hnak, kin harsa hnak tlang hmuahhmuah, sanghnak thawn Pathian rinsan in phi sin roi le sing kho kin thawn sa ben, ben. Kin buaihnak veksen, Bawipa na thu, nangman ti ben i si hemi, i harsa hnak, i buaihnak, hemi, i zonzai hnak, hemi financial hardship, sum le pai i harsa hnak maw, i taksa i harsa hnak maw, i tuna i nuna i buaihnak a veksen hmuahhmuah he, Bawipa, hemi i ding hmun tlangpui he, khia tipui songah theuh ruai tu, ti le si kho, catiang in cang tu i tiin, Jesuh Khrih in sanghnak thu he Matthai 21 ah a zirh thu hmu tu i sing. U le naute, kin ciang ngai hle ni. Sanghnak a thupui zia. Kin dik cang hnak khai sanghnak man nga i sing. Kin Khristian nun khai sanghnak thawn feh hnak i. Cen hmailam ai le kin nun hnak danglam ruai tu se khai sanghnak thotho thawn feh le sing kho, tlang sang zai ang tluk khai he Pathian in tipui thuanthum ah tolh ruai ben i. Thuthang pha kin rel mi kin veksen vum ah tharin hmui fum tu se. Bawipa zan fak na ya sing kho.